Tia ko talatuku ʻo Vaisei nei kāiga, kotou mamata mai. Angi au nei ku kau alofa, ko lene a fakamamaʻi loto. Angi au nei ku kau alofa, kua logo i o matou tina. Mua ni uala mo le kau aliki katoa. Kae a famu alo na uiga ala, na kulagi sala loa. E matala ko le isitolia lenei e nofo ai lenei le aliki e kau aga ʻo tau i le temi nei, ko le isitolia e loa ai. Ka se kau aga ʻo toʻo fakaloa, talie e matala na ʻau mei mamaʻo, ʻau ai, ʻau ai ʻo kaku mai loa ki Sigave nei, ʻo talu ai loa i Sigave nei. Ti e kau fakapoipoi ki le puleʻaga sau Tuʻi Agaifo, e se kau masau ki le nofoʻaga Saʻatula mo le kau aliki ʻaʻana i ʻAlo, e kau tukuʻia faʻi ki fetaina i ʻAlo ke lotou aga ʻo fakakatoa. Ko le koga leia ka kau aga tuku fakatoʻetoʻe atu, a le ʻauʻaga i le nofo leia matou i Vaisei nei, ko lenei loa Saʻatula kua nofo i Vaisei nei, ka ko ia la na ʻau mei mamaʻo. E matala faʻi ki tatou i le isitolia leia, le seokalafia leia ʻo le nofo leia ʻo le atu fenua fuli, na fakakakai mai ia le Oseania, tafito le atu motu ʻo le Oseania, na ʻau la mei Asia Saute Esite. Ti ko le kutuga leia na igoa ko le Faletolu, Saʻatula, Safeisau mo Safeitoga, ko latou ula na ʻau mo lolotou kakai i lenā fakakakai mai ʻo le Oseania. Ti ko lolotou kaku mai ʻo nofo i Samoa. Mavae mei Samoa ʻo ʻau ki ʻUvea. Ti na lotou ʻau mo lolotou temonio. Ko le igoa temonio lenā ko le tagata na sau ko Mataʻafa. Ti na fakatokatoka latou i ai ke muʻa mai le kau aliki la, Saʻatula mo Safeisau mo Safeitoga, kae muli mai aia. Ti na muʻa mai le kau aliki la ʻo kaku mai ki Alofi ʻo nofo i ai, ka na se toe kaku mai loa lotou sau la. A leia na lotou igoa ko temonio la, na liliu faʻi aia i ʻUvea ʻo ano ki Samoa. Ko ia leia e masau ai Futuna nei ki le Faletolu, sala temonio, ta na liliu faʻi aia i ʻUvea. Kaku mai ki ʻAlo ʻo lotou nofo i ʻAlo, ti aga faʻi pe laku kupu na kau aga tuku atu, e se kau masau ki lotou nofo i ʻAlo. Ko le fai ka kau masau ki ai, ko leia lotou kaku mai ki Sigave nei. Na kaku mai latou ki Sigave nei ʻo tali e Manafa i Sigave nei mo le kau aliki. Ti lotou talu ai loa ʻo kaku mai ai ki lenei le aso la. Kae kau fakaʻapaʻapa lasi atu Manafa kiate koe mo ko Tialatagi, ko uluaki aliki aia ʻo Sigave nei, le kamataʻaga leia ʻo Sigave nei. Ke kau fai atu saku kupu e tasi ki le isitolia leia ʻo le Faletolu, ki le isitolia leia ʻo Saʻatula la, i lona uluʻaga mai ki Sigave nei ʻo nofo mo koulua ʻo kaku mai ai ki lenei a temi la. Ti ko ia kāiga katoa ʻo Sigave nei e fakalogo mai, e kau fakaʻapaʻapa atu, e matala ko le isitolia ʻo Sigave nei la e loa ai. Ko le uluaki Sigave e kau aga toʻo atu ko Manafa tokotasi. Na sakinake Manafa ko le sau faʻi aia ʻo Sigave nei. Na iai le aliki ikiiki na muli tautali saʻele i Manafa la, ko Tialatagi. Ko le gatoʻaga nā ʻo aliki e lua ʻo Sigave nei. Ko le uluaki Sigave la aia. Lua mai ʻo Sigave, ko Soko. Ko le aloa lenā na ʻau mei ʻAlo ʻo fai lana gaoi mālie i Sigave nei Manafa. Ti na aga a Manafa ʻo fakakoloa, ti soli mo lona fenua, a leia ʻo igoa ai ko Kaifakaʻulu. Ko le tolu aia ʻo aliki ʻo Sigave nei. Ko le tolu ʻo Sigave, kua tonu i Manafa kua feʻauga le pule fakaaliki, kae fakanofo la a le sau. Ko ia leia ke pule. Felaveʻi lenā le temi la mo le kaku mai leia a le Faletolu la, ʻo tuʻu ai le fakanofo ʻo le sau la, ko le kaku mai aia ʻo le Faletolu, ta na iai le velosaga na sapena mei ʻAlo ʻo ʻau mai ki le Matapela la. Kae kaku mai lenā le velosaga la, kua nofo Saʻatula mo ona fetaina i Sigave nei mo Manafa, Kaifakaʻulu mo Tialetagi. Ti ko latou leia na aga o fakatalitali, o fakatalitali lenā le velosaga i le Matapela la. Talie matala faʻi ki tatou le isitolia o le Faletolu i Alo. Na sakinake na lotou aga taui a lotou kafo i leia lotou i le taʻua leia o le Matapela la. Ti na aga loa Manafa, i lona fiafia i le gaʻoiʻaga na fai e le Faletolu, o fakakoloa a Saʻatula, ta kua tonu iate ia ke fakanofo le Sau. Ti ko le ʻuluaki fakapale na soli e ia ki Saʻatula, ko Saʻatula ke sau i Sigave nei. Ti na fakafiti Saʻatula, ko ia leʻese sau. Ti na aga loa Manafa o soli le tuku maʻuli o Sigave nei, ko le kava muʻa o Sigave nei, ko Saʻatula. Mei ai, o kaku mai ai ki lenei le aso la, ko le aliki muʻa e tasi o Sigave nei ko Saʻatula. Soko mai a le isitolia o Sigave nei, fakanofo loa le Sau i Sigave nei, i tonu leia a Manafa, kua feʻauga le pule fakaʻaliki, kua tonu ke iai se Sau. O fakanofo ai a Vanai, o felaveʻi ai mo le taʻua leia na fai i Vai, na ʻaumai e Niuliki. E fakasoko lenā le taʻua la, kua iai le Sau o Sigave nei, o Vanai, o Niuliki mei Alo. Ti e matala faʻi ki tatou fuli a le isitolia o lenā le taʻua la, na lava a Sigave. Ti ko le koiga lenā o Sigave mo Alo la na tuʻu la i Teveteve, mei lenā tuʻuʻaga Saʻatula o le Faletolu i ai, na ō siki mai ki Matapu ki lenei le temi e tou nofo ai la, i le temi o le lotu la, o talu ai, o kaku mai ai ki lenei a le aso la. Ko lenā a le anoʻaga o le nofo leia Sigave nei, ti lou ake Manafa, fakaʻapaʻapa atu ki le nofo leia ʻau mo lau tausi leia ki le kau aliki o Sigave nei. Ko lenā le isitolia na kau loto kau aga o tuku atu, e ulu ai Saʻatula mo lana kau aliki i Sigave nei, mo fakakoloa fuli na soli kiate ia i Sigave nei, o kaku mai ai ki lenei le aso la. Ko le gā kupu toʻetoʻe faʻi e feala kau toe liliu atu ki ai ki le anoʻaga o le kamataʻaga o lenei a fakolo ko Vaisei nei, o le nofoʻaga o Saʻatula i ai. E matala faʻi na kaku mai a Saʻatula, Safeisau mo Safeitoga, ti na fakakoloa latou e Manafa. Na nofo Saʻatula i loto mālie. Nofo a Safeitoga mo Safeisau i Leava o kaku mai ai ki lenei le aso la. Ti ko le fakolo lenei ko Vaisei nei, ko lona aliki faʻi e tasi, a lenā faʻi na ʻau mei Alo la, o talu ai, o Saʻatula faʻi. Na ō kaku mai ki temi leia o le telituale la, ti ō tonu loa e le kau aliki, felaʻaki mo le puleʻaga, ke tioʻi ni iki ke lagiʻaki ia a le kakai. Ti e iloʻina mālie faʻi e tatou a le kamataʻaga mai o le kau aliki tausi kakai, na voteʻi ia ia. Na ō tio ake loa i temi nei ki leia lona fuluveli la, ti ō toʻo loa ko le kau aliki fakamaʻokiʻoki o kaku mai ki lenei le aso la. Ti ko le kele leia ko Vaisei nei la, e koiga mo Kaifakaʻulu, e koiga mo Manafa. Ti ko le kele la o Saʻatula, e se ko se kele la mo se tagata. A le fakele katoa leia igoa ko Vaisei la, ko le kele la o le Saʻatula la. Talie ko le Saʻatula la e fetogi ia ia. E fetogi le tagata la ia, ka ki le aliki la ia, e naʻa pule faʻi ia ia i le kele leia o Vaisei la. Ti e matala faʻi i le kamataʻaga la, na soli e Manafa a Vaisei mo Saʻatula. Na se soli la mo se tagata seka. Ko lenā lana kamataʻaga. Ka na ʻau Saʻatula mo lana kakai. Ti na aga a Saʻatula i Vaisei nei o fakanofonofo latou, o vae a le kele leia ko Vaisei la, o fakanofonofo ai lana kakai, o latou leia e tausi kiate ia. O kaku mai ai ki lenei le aso la, leʻeki se toe fetogi foki kua fai. Kapau kua iai ni gā fakakaukau i le anoʻaga o le pale o le maʻuli ti mo le ano ki tafa, o tio le maʻuli i tafa, ti ko ia mo. Ka ki le tafito leia o le fakele leia e tuʻu nei faʻi foki i le tosi lao o le puleʻaga la, ko le kele la o le kau aliki. Ti kua oki le vae, e naʻa la kua mo vaevae. E tasi pule faʻi a le aliki i lona kele o lona fakolo. Ti ko le Sau loa e pule ki le puleʻaga sau katoa. Ko lenā faʻi ia a le fakatoʻetoʻe atu o le anoʻaga leia o le nofo leia o le fakolo i Vaisei nei. Ke aua na pati se tagata ko sona kele. Eʻai, ko lona fuga kāiga na vaeʻi atu mo nofo, mo fai ai a lana fatogia ki le aliki la. Ka ki le kele, e taga le aga a le aliki o fetogi ni koiga. Ko lona uiga ko le kele la o Saʻatula. E se tasi iai e mafai ke aga fetogi ni koiga. Ko Saʻatula tokotasi, ti ko au i lenei le temi la. Ka visi se kele i ni koiga, ti ko au tokotasi e mafai ia toe fakafoʻou a se koiga. Ta ko le kele la o le aliki la.